Santai, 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 tenang, tenang. Terus, terus, terus. Back, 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 back. Good. Dan, masuk. Balik, balik. Kosong nol loh. Bom. Ai! Gagas pantul Ucira, Bang, ai. Berarti set. Cakep. Kalau gawang, anu, udah kita udah ini. Coba, coba. Bagus, gawang. Ayo, gawang. Tahu, tahu, Pe, tahu, Pe. Tahu, Pe. Rai. Rai, Pe. Gawang, raka gawang. Rai. Rai romo bola. Bola itu yang kami cari. Lain masa cari rai lapangan ni. Rai kota, bola, aku mana aja, rai. Terau bola. Gimana, Mas? Biar pindah. Itu dah. Tiara mpori, unsur mpori, ya. Kayak ake coba deh, kamu. Baru. Rakap lala. Good. Good. Ti caru romo mbei. Ede mbei de. Ayo, Ima. Wah, lengan, woi. Kembali, kembali, kembali posisi. Jam kemarin pemain penonton pemain. Nah, orang sana. Kakak. Mina pahuna. Abang. Out, Mafe! Nah. Au kidi midi mimame. Bom! Wara waktu. Film gol, 3-1. Satu main salah. Tiga. Lanjut gom lima.